Ciao amici dal Fabio di Scuola di Milanese. Dunca, stamatina u legiü una curiosità e u pensà ben de cuntàvela sü anca a vialter. Ma, come semper, prima, ve inviti a iscrives al mè canale YouTube, Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli, gh'è tanto milanes. Dunca, mettete i like ai video, naturalmente se ve piasen, attivate la campanella per ricevere le notifiche e fì pubblicità ai voster amis. Dunca, seri adré a dì de sta curiosità. Pensì che meneman che l'aumentava la putensa e, de conseguensa, el benèsser, i vecc ruman se bandunaven semper püssé ai piasè de la taula. I patrizi, in particolar, consideraven el mangià nustran vulgar e che l'andava ben domà per la plebe. Per quel motiv l'era in aument el mangià de importazion da l'ester, gain e pulaster da la Frigia, grü da la Ionia, paon da Samo, sturion da Rodi e ton da Calcedonia, eccetera, eccetera. L'impurtazion l'è cuminciada giamò a chi temp là. Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cavere Milan 2000. Alla prossima, ciao!